Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Килҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Җил болһн Әрәсәд моһа сарин һурвдгч долан хонгин нарн өдрлә эврә профессиональн байрин өдрән бәәцин болн жилищн-коммунальн эдл-ахуна көдләчнр темдглнә. Эн халхар көдлҗәх улс әмтнд сән таал тогтана, эдн дунд ЖКХ-н көдләчнр йовна. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин йөрәлин бичгт иигҗ келгдҗәнә: жилищн-коммунальн эдл-ахуна болн энергетикин көдләчнрин нилчәр мадн герлтә, уста, дулан бәәрнд бәәхдән ханлт өргҗәнә. Дәкәд болхла, бәәц тогталһна халхар көдлҗәх улсин көдлмш угаһар мана өдр болһн тогтсн сән таал ухалҗ болшго гисн тоолврарн региона толһач хувалцв. Федеральн ведомств болн министр Ирек Файзуллин Хальмгин төрт оньдин оньган тусхаҗ, дөң күргҗәхиг региона толһач темдглв. Көглтин Даван нерәдгдсн көшә секлһн Хальмгин сойлын җирһлд ик чинртә йовдл болв. 100 җилин өөнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орлцв. Әрәсән улсин зурач Салават Щербаковин үүдәсн көшә мана таңһчин улсиг соньмсулҗ, Элстин темдгтә ормин негнь болҗ, туристнрин оньг авлх гиҗ тоолгдҗана. Өдгә цагт тогтсн бәәдлд региона социальн-экономическ бәәдл ясрулһна туризмин чинр өсчәнә. Ода талын орн-нутгин шиидврәс иштә һазадын орна һазрт оддг арһ баһрв. Тиигәд губернатормуд эврә регионмудт туризм делгрүлҗ, деед үзгәр олн әмтн дурлҗ оддг һазрла марһлҗ чадҗана. Хальмгт иим олниг соньмсулдг керг-үүлдвр гиҗ Бамб цецгин фестиваль темдглҗ болҗана. Җил болһн цуг орн-нутгас энүнд орлцхар кесг туристнр ирнә. Авъяст хүврсн Бамб цецгин фестиваль эн җил меҗәһән икдүлҗ, түрүн болҗ сарин эргцд цуг таңһчар давхмн. Байрин гиичнр кесгтән мартгдшго сәәхн керг-үүлдврмүдт орлцҗ, нүүдл авъяста келн улсин җирһл-бәәдлин өвәрцлә, мана теегин сәәхн йиртмҗлә таньлдхмн. Ода орн-нутгин экономикт тогтсн бәәдл амр бишнь нуувч гиҗ келҗ болшго. Болв тиим болв чигн, энүг олзлҗ Әрәсән предприятьмуд болн бизнес ниицән делгрх арһ авв. Һазадын орнд күрч зуульчллһнд бәәдл баһрсн цагла Бату Хасиков таңһчин сойлын болн тууҗин авъясмуд делгрүлҗ, туристнриг соньмсулх керг күцәҗәнә. Нүүдл авъяста келн улсин өвәрц нурһлҗ эдлҗ йовсн хот-хол кесг җилмүдин эргцд хотл балһсна гиичнриг болн нарт делкәһәс ирдг олн туристнриг соньмсулна. Хальмг цәәһин амтыг өөдән үнлдг әмтн бәәнә. Цевр хальмг мах идх улс бас урдк кевәр цөөкршго гиҗ ресторатормуд тоолҗана. Хальмг хотла әмтиг таньлдулҗ, боорцг-цәәһин мастер-классмуд давулһн Хальмгт туризм делгрүлҗ, мана региониг сән таласнь үзүлхлә ик тус болх гиҗ арһлач тоолҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр таңһчд 56 күн гемнв гиҗ лабораторий батлв. 51 күн эдгв, 114 күн инфекционн больницар кевтнә. Нәәмн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс дөрвнь ИВЛ аппаратар эмнүлҗәнә. Ковид-19 гем экләд тарсн цагас авн 825 күн өңгрв. Мана хотл балһснур Донецк Республикас «Околица» улсин дууһин болн бииһин ансамбль ирв. Үүдәлтин коллектив Элстин әмтиг эврә билгәрн байрлулв. Сул цаглаһан артистнр мана балһснла таньлдв. Эдн Пальмовин нертә келн улсин музейд одв. Артистнр хальмг сойлын өвәрц соньниг темдглҗ, дәкәд нааран ирх седклән медүлв. Россельхознадзорин заллт багцта урһмлын эк хулдҗ авхларн оньган өгтн гиҗ саглҗана. Тәрәнә эк болһна әңг темдгтә болн дахулсн герч цааста болх зөвтә. Эн документ хулдачд бәәх зөвтә, сурсн цагла энүг эдн үзүлх зөвтә. Кемр герч цаасн уга болхла, эс гиҗ бичгдсн тоот буру болхла, эн бәәдл федеральн йос эвдҗәнә. Иим йовдл учрхла, хулдач административн дааврла харһх зөвтә. Келн улсин музейд Татьяна Милованован «Хальмг тег» нерәдлтә һәәхүл секгдв. Энүнд түүрвәч революцин өмн цагин мана келн улсин авъяс, бәәц, авг-бәрц үзүлҗәх зургуд үзүлҗ, давсн цагла күн болһниг таньлдулҗана. Әмтн дотр хәрлцән, хүрмин болн нань чигн талдан авъясмуд, ишкә гер хурһаҗах, өөрхн суух әмтнә зургуд давсн цагиг сергәҗәнә. Ут тоодан энд 56 зургуд үзҗ болхмн. Яшкулин района күүкд улсин конференцин орлцачнр сүл 2 җилин көдлмшин аш диглцхәв. 10 җил негдлтиг һардҗ йовх Зинаида Апуева тооца доклад кев. Энүнә һардврт күүкд улсин олн дунд эзлҗ йовх орм политикин, экономикин, социальн болн сойлын халхар өөдлүлҗ, эдниг харсх көдлмш күцәгдсмн. Өдгә цагт организацд 80 күн орна, эдн дунд ветеранмуд бас йовна. Ниицән региона болн федеральн акцс орлцна. Үлгүрлхд, олна үүлдәчнр кесг социальн чинртә керг-үүлдврмүдт орлцҗ, эврә тәвцән күргсмн. Тер дунд «Буйн үүдәтн», «Бичкдүдиг школд белдтн» болн нань чигн акцс йовна. Эдн төрскнч «Диилврин өдр» акцд орлцна, «Диилврин поезд» йовдг һәәхүлд одсмн. Сән көдлмш күцәсндән олна организацас болн бәәрн администрацас ханлтын һашкуд Людмила Цандыкова, Ольга Бадмаева, Эльза Чемидова болн нань чигн улс авцхав. Дәкәд болхла, күндллһнә һашкар таңһчин күүкд улсин олна җисәнә ахлач Лидия Лебедева ачлгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.